Сиами улэсиси? Ми нани сиавори нани сиавори улэсии. Хайва? Талава. Талава. Уликсэвэ, солимава. Соакта чоловани сиахаси? Соакта чоловани-да сиахаси? И, и, нёнги, и, и, чолони. И, и. Таду хайва нэхэчи? Согдатава, уликсэвэ таоси? Согдатава. Согдатава. Най пуюрини, таоси нэрини-тэни: качактава, лохава. Улэн, буйгу. Си сариси, соакта? Соакта. Эси сарии. Ага. Эси сарии. Соакта чолони. Соакта чолони. Эйвэ чолоду Эси-тэни усэ, усэ бухэни, эй усэ. Усэ бухэни, тотапи сиами ачаси эйвэ. Тэй наондёандуэни эйвэ дяпини-тани, эйвэ. Ненгне. Ненгне. Май биаду, июньду тамипи-тани, тотапи-тани морозильникачи. Нонгди ангой дякачи нэрипу. Или нонгдиси хорго долани. А нонгдиси это холодит, а нонгди это уже конкретно холодно. Нонгдиси дяка, нонгдиси это холодильник. Нонгдиси холодильник. А нонгди ангой дяка. Морозилка. Морозилка. Дюкэмэ согдата одэйдуэни, морозилка. Хони буэ сикун хэсэвэ ангойпу. Эгди сикун хэсэвэ ангохапу. Тэй морозилка, а? Хайва. Нонгди. Сэдекэн, сэдекэн, тэй сэден. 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 Ага. Даи сэден. Нучи сэден. Тотапи хайва? Бэгди сэден. А бэгди сэден хай? Велик. А, велик. Никан боадони эгди пулсичи велик, тэй бэгдиди дёбойчи, бэгдиди. Нгаладии, бэгдидии, улэн-тэни тургэн пулсиури. Машина, машинасал, как город? Хотон. Машинасал хотонду эгдини-тэни, а Никан боадоани, Сисан боадоани эгдини-тэни. Тотапи-тани тэй сэдекэн улэн-тэни тас-тас-тас-тас пулсиури. Эси токи одэйчи, эси таоси энэхэ, Сахалинчи. Сэлэмэ морин. Сэлэмэ морин. Сэлэмэ морин. Сэлэмэ, это, не, как, ниэчэн. Ниэчэн, ниэчэн. Ага. Сэлэмэ морин. Или летающий. Дэгдэй сэден. Дэгдэй сэден. А, дэгдэй сэден. Ага. Го, дэгдэй сэден. Мэнэ дэгдэй. Мэнэ дэгдэй, мэнэ дэгдэй сэден. Улэни-тэни. А хони нани хэсэдиэни стрекоза? Курбэнчу. Курбэнчу. Даи курбэнчу. Сэлэмэ курбэнчу. Аба, сэлэмэ курбэнчуду дуин. Тэй дуин. Тэй самолёт энэйни Самолёт биэси, вертолёт. А, вертолёт. Да, курбэнчу. Сэлэмэ курбэнчу. Курбэнчу. Ва. Сэлэмэ ниэчэн кори би. Ага, ага. Сэлэмэ ниэчэн. И. Кори. Ага. Балана Даду дюэр мамачакансал энэйчи-тэни поктола магазинчи. Тотапи-тани тэй самолёт, это, самолёт таяди энэйни-тэни, эм мамачакан-тани нгэлэхэни, покточи тухэни. Гой мамачан нёамбани мэдэсини: Хайми тухэси? Гэ, илиго! Нёани: Аба, тэй самолёт энэй ная чакчахай. Гэ, маси нгэлэхэни тэй мамачан. И тэй мамачан, ми анекдотва гусэрэхэмби синчи, си гусэру. Гой? Маси. А, маси. Ага. Ми анекдот сарии. Сари. Ага. Саша сари. А, сари. Да, сариси. Нёани сари. Ми тэпчигуи-э, ми тэпчигуи-э. Дюэр, нянга гусэрэгуи-э. Туй мамачакансал, тэй самолётва нгэлэчихэ мамачакансал магазинчи энэрэ, чекушку гачичи. Тукуру, тукурукэн. А, тукурукэмбэ. Нучику тукурукэмбэ гачичи. Тотапи-тани мэнэ мэндии гусэрэйчи-тэни: Эси дёкчи энэйпу. Таванкиди Вася гусэрэйни. Ага. Ми усинду, эм эктэни ункини. Мамачакан. Мамачакан ункини: Ми усиндуи дудуэсэ би. Эй дудуэсэвэ хулэми ая. Хулэми ая. Дяпагуй. Буэ эси дёбондай, дёбондайпу. Тотара нянга дёбора. Нянга дёбора, нёанчи дёкчи. Ихэчи. Дёкчи игухэчи. Игухэчи. Ага. Бодава омими. Тукурувэ нихэлихэчи, нянга аркива омигуй. Тотара эм эктэни ункини... Саша, хайва ункини эктэни, си анекдотава сариси? Ну, ми сарии. Ага. Си гусэрэхэси Сашачи? Улэн, нянга гусэрэхэни. Улэн. Тукурувэ нихэлихэни, тотара эм эктэни нянга ункини. Чичихэни. Ункини. Маси. А, что? Маси. Вот это наливать действие, это чичихэни. А, чичихэни. Маси омира. А, маси омира, маси дёбори. И, и. Маси омира, маси дёбори. Маси дёбора. Тотапи, тотапи усинчи энэрэ нянга дёбохачи. Тэй мамачакан гой мамачаканчи ундэйни: Оила би, оила би, гэ, энэгуэри, нянга омигоари. Гэ, энэгуэри. Тотапи дёкчи ирэ, гучи омихачи. Гучи омихачи. Маси омира, маси дёбори. Туй, это, акпа... Аба, туй, нянга омира, усинчи энэгухэчи, энэхэчи. Тотапи-тани сиун манга пидари, хэдун ана, мангалахачи. Тотапи-тани картошка оялани тэрэ, тотапи-тани онгасахачи. Тэй анекдота, улэн тэй анекдота, соси сэ. Соси до сэ. Тэй анекдота, да. Эй анекдотаду-мат хэм хисангоми ая. Маси сиара, маси дёбори. Маси тэрэ, маси тачиочипу. А тэй хайда хэм улэн, это, калам, калам. Эй ундэй, тэй ундэй, таоси энэрэ, тоже можно, да, там, ундэй, да. Маси посира, маси дёбори, там, или маси посира тэй пояктава, например. Намча туй. А тэй, вот, хэсэни-мэт би. То есть поговорка, не поговорка. Теперь какая-то фишечка. Вот, да, да, фишечка. Маси омира, маси дёбори. Туй балдиори, енуэди, диа диасилдири, гэсэ дёбори. Саска, минду энэгуэри дудуэсэ хулэми. Маси омира, маси дёбори. Эдиэнэ, маси омира, маси дёбори.